Neyuva ra Pentekoste tji re ya, owo avehe tjandje va woronganene pona pemwe. Muhona Mukuru ka vanga kutja tu pite mongamburiro. Muhona Mukuru ka vanga kokutja tu pite mokati kondjira youkriste. Muhona Mukuru ka vanga kokutja tu tavire kongotwe. U vanga kutja tu siririkise omeho motjikoroise mOmuna we omukwatwa erike ngwa ihamisiwa mouhona wa Pontius Pilatus. Nambano ombepo maku omeero wOmbepo Ondjapuke, nu indji ombepo ndji tji ye ya, handje avehe va woronganene pamwe. Mape hongwa kutja eṱe atu ha piti mokati koukriste, atu ha piti mokati kondjira ya Ndjambi. Oruveze Muhona Mukuru tji me ya, handje me ku tu vaza popayapuke yapuke, me ku tu vaza atu na omitima mbya purwa, me ku tu vaza atu ri mokati koviungura oviyapuke. Haleluya. Ombepo ye ya, nambano ndino ndi ye ku paturuka rukwao, pu matu hongwa kokutja tu kare moutakame poukarerepo wOmbepo Ndjapuke, kokutja Muhona Mukuru wetu tji me ya, me ku tu vaza poruveze oruyapuke yapuke. Haleluya. Haleluya. Handje owo avehe, owo avehe. Kaku zire vi tjiva kako. Owo avehe handje va woronganene pamwe. Nu mokati kotjirongo tjo mwa ri ovandu varwe, owo mba ve munu kokutja vi hapo ovandu va porongisiwa iyo omeva ya mururu rukuru nai, poo va tjiti vi? Okutja ovandu mbo kana va ri mokati koruveze ndo, owo va ri peke. Ovandu mbe he ri Ovakriste, oruveze Muhona Mukuru tji ma tjiti ovihimise kombanda ya imba mbe mu kongorera, owo mave katemwa kokutja hapo nu oviṋa mbi vya zu pi. Haleluya. Nambano ngatu woronganene pamwe, ngatu panḓere pondjiwo ya Ndjambi, kokutja Ombepo Ndjapuke nOmuna wOmundu na Ihe meyuru tji mave ya, ve tu vaze pouyapuke yapuke. Kamanga otji pa tjitwa ombosiro ndja zire meyuru tjimuna oyo otjivepo tji matji hingi nomasa, noyo arire tji ye urisa ondjuwo aihe mu va karere pehi. Haleluya. Maku mokamanga aku tjiti otjivepo tjombosiro onamasa ndje urisiwa mokati kondjuwo imwi mu mwa ri ovahongewa va Muhona Jesu. Haleluya. Mokamanga ombepo ndji, indjo ndji kwa za nga ve kare mu Jerusalema, ovandu tji mave hindirwa omuvyonge, ndji ri Ombepo Ndjapuke. Ombepo ndji ye ve vaza mokati kotjituwo, ye ve vaza mokati kongamburiro, nu ai urisiwa mu wo. Haleluya. Nombepo ya ri onḓeu, orondu oyo ya zu keyuru. Ombepo ndji tji mai ya, ya kara nombosiro onamasa. Haleluya. Kokutja omundu auhe me i zuve. Haleluya. Haleluya. I hite mokati komutima wa kangamwa omundu auhe. Haleluya. Omuvyonge ngo ngu twa raerwa kutja vi, katu kare mu Jerusalema, atu piti mu Jerusalema, matu hindirwa omuvyonge, ndji ri Ombepo Ndjapuke, maku ndino ndi ya hiti mokati kovandu. Nowo va muna omaraka womuriro nga haṋikire, nowo aye kakara kombanda ya auhe wawo. Haleluya. Omundu auhe a pewa otjiyandjewa. Omuriro mbwi wa hita mu wo, amave utu okuhingira omaraka pekepeke, handje opo omundu auhe tji ma pewa otjiungura tje tja memenwa, tje sokuungura. Haleluya. Ombepo ndji tji ya za okuya, ovandu va utu okuhingira omaraka pekepeke. Haleluya. Nu omundu auhe wa pewa, kape na umwe ngwa rurupa ombepo ndji. Haleluya. Pu mape tu hongo kokutja Muhona Mukuru we tu pa otjiungura tje noupandi. We tu pa otjiungura tjomuriro. Tu sokuungura otjiungura tja Ndjambi nomuriro. Mena rokutja twa pewa Ombepo Ondjapuke, twa pewa ombepo onamasa, ombepo yokupaturura nokupata, ombepo yokukondjira pona pu pe he na ndjira. Nowo avehe ve urisiwa nOmbepo Ondjapuke, narire tji va utu okuhungira omaraka wovandu varwe, Ombepo Ondjapuke punga ye ve pere okuhungira. Haleluya. Handje ove wa utu okuzuva, wa utu okuhingira omaraka yovandu varwe. Handje Ombepo Ondjapuke we ku honaparere po. Hapo omaraka yovandu varwe oyeṋe ngu matu raerwa mokati keyuva ndi, poo ngu twa pewa popambepo? Haleluya. Haleluya. Omundu umwe ma tja okukumba pomaraka, otja kombepo pu mai ku honaparere po okukumba momaraka. Muhona wandje omuwa, eṱe twa pewa ombepo yokusosonona omundu tji ma ende uriri, tji me ya kove, o tjiwa kokutja vi omundu ngwi u nouzeu waye, poo omundu ngwi ma vanga tjike. Twa pewa ombepo ndjo. Twa pewa ombepo yokusosonona kangamwa atjihe tji tji ri mokati komundu. Twa pewa ombepo yokusosonona kokutja hapo ona ngwi oNdjambi ngu ma hingire ku na ami, poo oSatana. Mena rokutja Satana u tjita ayo oviṋa mavi zu ku Ndjambi, nangwari handje oviṋa mbi ovifake. Twa pewa ombepo yokusosonona oviṋa mbya sana. Moruveze ndwi, tjandje nao moJerusalem mwa tura Ovajuda mba ri nondira ku Ndjambi, nu mba zire komahi pekepeke mouye. Moruveze ndo, handje mwa tura Ovajuda mba ri nondira ku Ndjambi, nu mba zire komahi pekepeke. Haleluya. Haleluya. Otjinga pe ri pokati kandje na ove, muhona wandje omuwa. Tu kara mondembeli imwe, pendje omundu auhe wa za korupa kaza. Ami mba za kOmongwa, ove wa za kOtjituwo, ove wa za kOtjinene. Twa za kotupa pekepeke, mbu twe kuworonganena moruveze ndwi Jerusalem ndwi. Haleluya. Omundu auhe pe nombazu ye. Pendje atu ye okuwanekwa mombazu imwe youkriste. Nu maku ovandu mba ri mokati ka Jerusalem mba, va ri nondira tjinene komurungu wandje. Okutja pu mape he kokutja eṱe tji tu ri popayapuke, tu sokukara nondengero nondira komurungu wa Ndjambi, atu ha tjita oviṋa imbi mbi mavi ihamisa Ndjambi. Imbi Ndjambi mbya tonda, eṱe atu poka koviṋa mbyo, atu kara kokure nouvi. Haleluya.